Oli da dibuha, parak balik ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalangu. Bada pa batarang ya na puline Mauri, medekata habayang. Natubalgi amka o Mauri ma, maingut awang majaga. Makadingi kalua ya kena peung manyakat walung le au Mauri. Dang ya pehak na pulumu ya kena limu na perang ma, aing padau na tadal at manyema hatau-hatau. Iya ya dim kadingi padulangu walung le au Mauri. Amingu. Oli da dibuha tadal ngaran nai Mauri Yehu Karitu na Mauri da. Na parenungkan da duta ladu na yayi walungu ta buku Renungan Wasiat, na judulna Magaya na padaungu pinya pangodumu. Magaya na padaungu pinya pangodumu. Tau naka na puline Mauri na matakato madale duta ladu na yayi walungu ta kitab Sakaria, takawudu 11 tadalaru 17 na mawinangu. Da kumani manya na ratu na ma ainya nau, na ma pawangu, na ma da ainya lima. Bana duja kuja da ana bebi da ma kabeku ku patutu gi napa. Ta kaleka limamu ya ka ta mata lawanamu. Na kaleka limamu napa na marakutu, ya ka na mata lawanamu na kabolaka. Oli da dibuha. Na pawangu bada merangu kamemi, merangu da bebi, duda da majawaha, duda da mpawaja, na ma pawangu ya waigana da taji ya maha. Bana jawaha, taka na lau pangadu jalaha, bada haritu, bada jaluru. Na mamanunga bana tapali ya rau ai, kana lau geha tagahu. Na jawaha walungu na makeha ja. Taka da bebi da malanga madungu na galu ja. Tau ka naka na majawaha da bebi. Bada da patutu kangka. Pan jawaha nau winangu Sakaria. Duna tau madobu ya. Digar kina, pana taji tawena huja da bebi. Pana dana opaha. Pana dana jawa pakalu ja. Dama palai dana keha bali maja. Dama lauhung walung ta galu dana opa bali maha. Tau matanaungu winangu nei Sakaria. Am taji keha kayaka napa wuku ati wikimu. Bamu dama botinya na maha maulu napa dumu tarahina. Koli yalamiya na dumamu. Tada bana dana wuku gia Mauri na patam. Oli da dibuha. Ai gam ka padaumu, pinya pangodumu, abi bamu jalapaki dia. Na padaungu nau. Ai gam ka tau na maperhaya wu bamu kolinya na jabatan ta gareja, ta organisasi, ta kalebumu, ta pamareta, abi wolu dia na padapa wuku nei Mauri. Na matiya na makalung. Panewi ya na mpadenung. Abi mpalap nei ya olu mpatau. Abi wolu dia na mapakatuju ria na olu mpatau. Takam warahu ati bamu pahalaki ya na jabatan na pona wimbau. Medekata pati wainya oli da dibuha. Abi na mera di na tau na mdo winang ya waigan. Na mtaji pahala ya da bebi, da bada, bat palai, bat taweharu. Abi di batanaumi. Abi di. Bana toma tanaung taka mai kanamo kata kadingi na padulangu walung lai Mauri, dangu tadalu bata rama wali ati taka bata pahalaku ya, dangu tadalu na perhaya ni Mauri na muruku bata pahalaku ya, langu taka bata pakeri pa na matiya gane na buku nei Mauri Ala. Amin. Medekata habayang. Mapamalangu rehi gi na ngaramu Mauri. Natubalgi amu kanyia ma ana huhumu ma tarima kahi padangu wi maka. Ye yaka waigan bamu parangu ya na pulumu yaka na limu. Dangu nyema kama rangu wali ati ya dangu kama pahalaki ya tapata muruk ma nyema haing ladu haing ladu. Amingu. Tom na utudu oli da dibuha na paparaga da duta ladu na yayi namuki. Kamu like, subscribe, dangu kamu bari ata oli ati da oli pabuhangu da. Baru Yehu na tulu ja YKB dangu duta bolu daba da.